Bonghjornu! Cumu andemu? Ùn ti vedi? Sì, ti vecu, o Tintu. Chì ci hè? Sì spavintatu. L'hà dettu d'accuncià a so sposa. Iè. Di falli una tinta. L'ani fatta a grisgia, credu chì ti cù una leccia. Ah, ci hè. Ci hè, uè chì hè. Allora, Pasquale, Pasquale, allora, chì hè, Zezè? Hè bella? Hè bella. Ma chì si passa? Aiò. Una vechja, mì. Chì ne sò eiu? Una vechja, mì. Dimmi chì una vechja, l'ani fattu una tinta, ma li stà bè cusì. L'ani fatta cum'è u culore di u so vistitu biancu, eh, cusì, eh? Micca veru, Cuncetta? Allora, Zezè, calmati appena. Hà avutu paura. Hà avutu paura, o Tinta, s'hè spavintata. È l'hà vista ghjente bionda è sottu terra grisgia, allora s'hè sbagliata, s'hè sbagliata a tinta, eh. Cusì faci Blanche-Neige, eh, è allora? È quandu u matrimoniu? U matrimoniu, eh, ma và, u ghjornu di a Madonna di u Carmenu, u 16 di lugliu, iè. In Bucugnà, s'è a verità. Bucugnà, facciu un bel. Iè, perchè Bucugnà hè, iè. Semu belli inseme, eh? Facciu una bella coppia. È mi porta Zezè, ma di grazia chì mi porta Zezè. Ma oh, vedi chì mi porta Pasqualò. Zezè t'hà paura. Hè pulita, pulita, hè bianca cum'è i so capelli. T'hà paura. Ti capisci? Pulita. Iè. Pulita. È scarta allora, devi avè una pulita 50 anni. Ùn hè micca scimmiola, ti dicu eiu. Aiò. Bò, sì, sì, s'hè calmata, bè, eh? Eh, mi dicu, hà da fà un, ùn ti spenda micca i soldi, questa quì hè una scema di taccu taccu, tic tac, eiu, eh, ghjoca, eh. È ùn faci chè gratta, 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 mi spenda tutti i soldi. Ma t'hà da ghjucà, eh. Oh, ùn si spenda micca tutti i soldi, va bè, sì, sì, va bè. À prestu, in tutti i casi, ringrazià, eh. À prestu. Allez, veni. È ùn tocca micca troppu, perchè dopu t'hà da scappà, Pasquale, aiò, aiò, veni quì, a manda quà, à dì ci qualcosa, veni, veni, veni.